Ampangi zame, boa noite. Kiambote, kiambote kwa kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Luziule matu. E diambu ikulukamba e unu, ka diambu die sakanena ko, ka diambu pe die sivi ko. Nzeye vo ampangi mu kutsonekena eninanga, vo wange mbuta muntu eti, eto esi Kongo tuninanga, mu kwenda vovi diaka uninanga e mu Lingala, mu kwenda vovi diaka uninanga mu, ampangi mu kwenda sonekena eninanga. Mbakidi nkanda ampangi ame toko kukamba vo e Nzadi Kongo, ze Nzadi Kongo, e Nzadi Kongo, kuna vata dieti dinga dituka. E mpangi ame, ibeni kala e Mputu se sasula, e Nzadi Kongo, kwe nga ituka. E Nzadi Kongo, unda uninanga. E ndiona mpangi diaka ukemi vo e Azombo, vo esi Ngola mifwe nzala vo, mpila kena kuti mbovo isonekene kala. Kansi, diambu ikulukamba e unu, ka lusiviki ko vo ampangi zame, tumwene vo, kuna nzo Nzambi ye mpelo, yani mfumu awa kamwene vo, eyo Biblia, afwete vonda e Biblia, avanga e Biblia inkaka. E mono, kimwene ni diumbi ko. Kansi diambu ikulutele unu, kuna yo Biblia, mamengi meninanga ko makieleka, i ma luvunu. E Biblia, ka nkanda kwani ko vo, e Biblia, nkanda nsambu. No, e Biblia, atu kwani asoneke Biblia. Avwidi sie mambu mau ye ngindu zau. Kansi, e unu, yeka isasula. Wantu lugwa nsangu vo ana Ne Kongo. E Nzambi, ntangu kavanga e nza, atu ntete kavanga ana Ne Kongo. Luziule matu. Atu antete kavanga andombe. E Yezu, lugwa vo e Yezu, ye Petelo, ye Yakobo, aukulu, esi Ne Kongo. Ka lusiviki ko, lumpanika ntangu ye sasula. Yani Mfumu Nzambi wele kwasia kuna Palestine. Kuna Palestina, kungo kukala e ntoto eto. Kuna yo ntangu e koko ka mukele mundele ko. Eto kaka tukele ko. Andombe. E wau, yoyo muna ngiatikilu nza. E wau, e wantu ka kele wila Mfumu Nzambi ko, Mfumu Nzambi vwidi kwaloza. Au diaka, ukulome vwidi kwaloza koko yo ndambu ye Roma. Au, wawenanga vo, ava fulalala, ye nkele miau, vwidi vanga nkele miau, ezi bwa kuna yo ndambu ye Palestine, tukele vwanda eto. Na lwaka e koko, amwene andombe. Ayatikidi kutuvonda eto. Eto, tutinini. Twele mu malu, i bulu zeto, i yuma yeto aukulu. Tuli bwa kuna Reino do Congo. Ntangu tulweke koko, au, asidi sala ku Palestine. I dina lugwanga vo mambu vo ku ngutukilu Yezu, e mo mambu. Ntangu toyenda yeto, ampangi zeto ndambu zisale koko kuna Israel. Eto, nga tuvita, tuli bwa kuna yo ndambu ye Reino do Congo, kutunina. E wau mindele, wayikula kaka fulalala, atikidi landa e nzila e maza vo, e yayi e nkoko nene, kwe nga weyenda. Muna 14000. Lukezo usidi kutumona e koko, kuna yo ndambu ye Reino do Congo. Ntangu tulweke koko, tuvene diodio vata nkumbu Reino do Congo. E Mfumu Nzambi ntangu kavange vata, atu atwame vava ntoto, eto, eto, ana Ne Kongo. Antes tuna bwa kuna Reino do Congo, kuna Palestina nga tutuke eto. E ndambu asale koko, ndambu eto toyenda. Kansi e ngangu zeto, e kimfumu kieto, tukwenda zau. E kuma eto tuvita. E kiokio i ma kimfumu tukele kiau, kubu tufiti tinisa, tunete kuna Kulumbimbi, kuna Mbanza Kongo. E oto ele lwaka kuna Palestine, ye sidi e ngindu zau ze kimfumu, zevange mpasi kuna atu, kuna ampangi zeto asale koko. Ezi bake kimfumu, avene kimfumu ku roi Hérode. Ezi vonde Mfumu Yezu. Eyo ntangu ya ukulu, eto, kuna Mbanza Kongo. Ntangu atukidi koko Palestine, ele lwaka te kuna Mbanza Kongo. Ele kutumone koko. Iyo i ntangu abakidi mfumu eto, Nzinga Nkuvu, anete kuna Lukezo. Kenda longoka e mwana Nzambi vo, e Mfumu Yezu, mwana mundele. E yo ntangu, e Mfumu Yezu mundele, kakele ko. Tukala kaka yani Mfumu Nzambi. Yani Yezu Kristu au, kakele ko yo ntangu. Ntangu alweke koko, e kuma eto vo, Mfumu Nzambi ukele kutunata. Ntangu katukatwidi koko Palestine, wele kutusia kukukalanga e yuma ye mfunu ye nza, awa vwidi e mfunu. Kuna Mbanza Kongo. I dina tutofwila te unu ke unu, te lumbu ke unu. I koko pe kuwutukila o Simão Kimbangu ye Simão Toko. Ye Simão Padi. Kuna Mbanza Kongo. Mukuna landi lulina. E Simão Kimbangu kawutukila ku Mbanza Ngungu ko. Kuna Mbanza Kongo kawutukila. E ntangu mindele atukidi nata ana eto ku Putu. Ankaka elo ku Brasil, ku Cuba, kuna Amerika. Avondele se ye ngudi owuta Simão Kimbangu. Simão Kimbangu tinini mu malu, muna swanga kakala. Bakidi yo nzila ye finda, tizu bwa kuna yo ndambu ye Songololo. Kukawanukila, e ngudi ese, nga mona anete. Ele kumvanika kuna missionário, kuna atu ye Armée du Salut. Kuna o atu a Armée du Salut. E atu, na mbaka, ele kumvanika kuna moko mie mindele. Vovo nga vakala muntu mosi wakala o mpelo, utuka kuna Italie, ukele vwanda kuna yo ndambu ye Mbanza Ngungu. Yani nga umbaka. Ntangu kayatikidi vange masivi mandi, amona vo, e mo masivi, masivi ma Nzambi. E mindele kalendele mo ko. Maukulu kakele vange yandi, au kakele mo vanga ko. E kuma au nkisi miau nga kala miau. E dina Kimbangu vo, e ndiona muntu fwidi, se nlamuse muna au vo. E nge Kimbangu nge so lamuse ndiona muntu vo, se nlamuse. Lamwise muntu. Kembe ke ndiona muntu, ale, nda nge muntu. E ndiona muntu wele. Wampela, nakatala vo, oh! E mono diaka ngina e nkisi mi lamusi muntu, kansi e muntu nakalamuka, kafwete fwa diaka. Songele kaka vo e mono, kimpangi nanga kiau. E wau yani e ndio muntu lamusi muntu, e muntu pe kangele pe, muntu pe wele. Ah! Diadi sivi. Bokele kuna Italie, kuna Roma. Kembe ya mpangi zau. I dina au ezi lwaka kuna Mbanza Kongo, ele kuna Kulumbimbi. Ele tala kiki ma kikalanga kuna Kulumbimbi, kuna Kulumbimbi. A mpangi zame, kilendi kuluvuna ko. Kimfumu kikiaki nza, kuna Mbanza Kongo kina, kuna Kulumbimbi. I dina lumwenanga vo Papa Roma kalekanga ko. Nakamona kaka diambu, wizidi e ntinu. Wele kuna Kulumbimbi, wele ko kota. Mbala zole kala kele ko kuna Kulumbimbi. Mbala zole. Wau mu yuvula ngininanga. Kuna Kulumbimbi, e momo kati kamukala kiti ko. Kamukala pe fulu ko. Kamukala pe kinzu ke lambela luku ko momo kati. E momo kati pe kamuna ye mpatu masangu ko vo mpatu madioko momo kati, mo katu. Nakota muna Kulumbimbi, ntangu vaika e kielo kivididi. Nakota e koko, kavaika ko. Kavaikanga ko. E wau yani Papa tuka ku Roma ti kuna Ne Kongo, kuna Mbanza Kongo, ele kota kuna Kulumbimbi. Kikele vava kuna Kulumbimbi. E koko kati kamukala ma ko. Nakota mu kati mfuta e mfuta. Mbala zole kala kele koko. Mu kuna kambi ngininanga, esi vata. Luziula e matu, luziula e meso. E wau Papa kamwene vo e Biblia ka yau diaka ko. Afwete kamba, afwete sonika e makieleka muna kati e Biblia. E Papa makamwene kalendele mo diaka ko. Tokala e mbuta eto tuka, mfumu nga kakala kuna Mbanza Kongo, yani ndombe. Akunata kuna Roma. Ntangu ezi baka e yuma kuna Kulumbimbi, aneti ku Roma, e Papa kakele leka ko. Kamona vo, no, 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 no. Mbote abaka muntu mosi kuna Kulumbimbi, kenda vwanda kuna Roma. Abakidi ndombe o ntete cardinal, anete kuna Roma. Nakalwaka kuna Roma, ezo yuma kinkulu zeto zikele vanga e mpasi kuna Roma, zaukulu zilembamene. Amona vo mpangi au vwende koko. E yuma nazidasuka kaka, yandaka vovo, lulembama, zilembamene. Ntangu nga kafwa, amona vo, na mvutile kwa ku vata, e koko dibwidi. Akumbaka, ankotese koko kati, kukuninanga e kimfumu kieto. Mu kuna kambi ngininanga, e ndambu kimfumu kieto kuna Roma kininanga. Eto, esi Ne Kongo, e atu atete, e Yezu, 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 kuna kanda dieto nga katuka. Mu kulukamba ngininanga e unu. E diambu ilukembe unu, i makieleka. Kaluvwezi mo ko. Kiambote ko kanda diaukulu disidi, kizolele ko vo kavene ko mbote ko Manu Antoko, kavene ko mbote ko mpangi ame Anikule Mampasi, ko Shako Sunga João, ko Tony Lemos Indu, ko mpangi ame Kaila Pedro, ko mpangi ame Cesar Godinho, Pembele ze muntu pe ko. E kanda diaukulu, kiambote kieno. Se foko e lumbu kia unu. Lutoma leka. Tchau, tchau.